পাক্ত মানে কি আপুনি জানেনে? মোক মানে ফোন কৰি কৈ দিয়া মতে কৈছে যে তিলক দলে প্ৰথমে ক'লে যে, এদে এদে এদে, মানে সেইজন, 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 পাক্ত বুলি। পাক্ত মানে বজা, যিকোনো বজা, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, পাক্ত মানে। Hello guys, welcome to my YouTube channel All Vlogs 2.0. Appíng kumpasudung, silo aku anu video sopíng. Ngokké video ngém kané tatné Sodiya toko Buroi Buroipé appíng ajon arumém kumpasudung. Guys, ngolu supak social media do kabegladung, tadbegladung, édémpé je mane ngolukké Mising sok méngge sunam, TMPK, MMK, TMMK bulum, kapé mane supak mane mélo konno Silapathar amolo, bajarungko meeting kuila odo arado juddho kala, ngolukké Madhurjya Saikiamé démtom namko ngolu patongai, social media do aru kabektongai, aru padémtoai, aru odo démnam tani dém, ngolukké TMPK taniyé démmangai émna bí, ngolukké TMPK taniyé iduko lupaksula dui, iduko lupaksula duji, odok talédo Prag News channel é sin bohut bare bare video bonaite lagidung, bonaite lagidung. Odok talédo aku silo aipé mane eitu Madhurjya Saikiamé démnatu sémpéi kapila démyan, kapila démyan hangbadik tani dém. Sémpéi odok talédo TMPK ém aimang aimapé lula video bonailadung. Dekor channel loi, dekor social media do, élémai émmé TMPK lula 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 lutíla idung. Émpi gela odok upore, guys, odok upore ngolukké supak Rukmon Misong émnam mijudé okkom na ngoluk Mising sém aku aiman hobdoko bibarton, aiman agomko luton, édém nolu tatkang kitoka. পাক্ত মানে। একাংশ পাবত গজা সংগঠনৰ নেতাৰ এই ধৰণৰ উদ্ভণ্ডালি, এই ধৰণৰ গুণ্ডাৰাজ কেতিয়াও গ্ৰহণ ভাষাত পাক্ত মানে কি আপুনি জানেনে? মোক মানে ফোন কৰি কৈ দিয়া মতে কৈছে যে তিলক দলে প্ৰথমে ক'লে যে, এদে এদে এদে, মানে সেইজন, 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 পাক্ত বুলি। পাক্ত মানে বজা, যিকোনো বজা, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, পাক্ত মানে। আৰু আপোনালোককো কৈছো, এদে এদে পাক্ত বুলি ক'লে আপোনালোকেও পলাই যাব, চিধা চিধি কথা, নহ'লে আপুনি নাবাচিব। মাধুৰ্যই যেতিয়া ভিজুৱেল ল'বলৈ ধৰিলে, সেই সময়ত মানে তিলক দলে মোক কৈ দিয়া মানে, তাত আমাৰ ল'ৰাবিলাকে মোক মানে ফোন কৰি কৈ দিয়া মতে কৈছে যে তিলক দলে প্ৰথমে ক'লে যে, এদে এদে এদে, মানে সেইজন, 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 পাক্ত বুলি। পাক্ত মানে বজা, যিকোনো বজা, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, পাক্ত মানে। আৰু আপোনালোককো কৈছো, এদে এদে পাক্ত বুলি ক'লে আপোনালোকেও পলাই যাব, চিধা চিধি কথা, নহ'লে আপুনি নাবাচিব। পাক্ত মানে বজা, যিকোনো বজা, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, পাক্ত মানে। আৰু আপোনালোককো কৈছো, এদে এদে পাক্ত বুলি ক'লে আপোনালোকেও পলাই যাব, চিধা চিধি কথা, নহ'লে আপুনি নাবাচিব। Odokké guys, sé okolok okojekgei okke song, sé Rukmon Misongmé ngolukké TMPK, MMK, TMMK nolu lomdanna sé tani sém sogapgela, sémpé lomdanna bím punishment ém latoka, aru bím kapin rule lok agerém gerpéna bím gertoka, ajoko ngodang ngok channel sokké tarbé émpak lubidung, ajoko marém bitoka émnapak lubidung. Supak mane dugor dug, dugdok dugém bidung, kostodok kostoém bidung, sé Rukmon Misong tatobí. Bím nolu please, ngolukké méngge sunam, Sodiya toko Buroi Buroi lopé duné, okoloi bí dudakom, okolokké dakom bím edgap gela jikunu bím punishment ém latoka émna ngok channel sokké tarbé lubidung. Odokké guys, ngolu sémmopé kumdung, ngolukké jega jega dokké duné appíngé supak mane dagroblaji, sékomsin sékomsin katit kusuyokai, agké durbusun sékosin yogmoyokai, agké durbusun araidopé, kayardopé, ammé kapo kangandopé, relek émna appíngé lenna, agké durbusun bomballa gílapéji, agaripé bomna gílaji, sékosin ngella suyoka, sékosin dagla suyoka, gípénam lambém gíbomtíl gípéna, kapénam agerém kabomtíl gípéna, édémo péngo lugela mépodung, sékosin ngellan ngella sula duyoka, ngolu TMPK, MM kírídé, MMK, TMMK bulum supak ngolu jurnam légapé appíng kona kona dokké lenpai, jega jega dokké lenpai, jate hok mane appíngé ohai ladopé, appíngé jurko bipai, odopak ngolukké Mising tani kírí sé sin posoné lenyé, métin sunné lenyé. Odokké guys, bajéko agom so nolu lunggemabo, nolu video sém kapé katon, aipé aipé katon mílo like, subscribe pana na ajoko sin mitpan suyoka. Odokké ngo tuladung, sé Rukmon Misongmé please nolu sogapgela, enekua mane bím agat dandopé bím punishment ém latoka émna ngok channel sokké tarbé ludung, édémong lugela mépodubo. Bye bye.